Nih, kan jujuk kita terus. Suryo Internasional. Jero mangku nyekak di patung. Nah! Penontonné mapanggungan. Mbak Nunung. Kamu kira aku udah I love you sama kamu? Angin nyuang ten sampai dulu. Iya. Ada tembok bang, nalar jatuh. Aduh, jangan ditalar dulu. Oh, sudah memesu aku mati sama. Duh, dan si lepuk patung hidup. Ya. Langsung hidup. Orang patung hidup. Itu bungut tuh gak bisa. Sadis banget. Jangan. Jangan, sahabat. Pakai sandal, nanti nyangkut di bungut om nanti. Cek, cek. Tes, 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 tes. Yo, yo, dah mulai, dah mulai. Bo ilang, bo ilang, ujané bo ilang. Oh, bo buka. Bo, ada Pak mriki besik, monitoré bo maisi. Sing dingeh apa. Ah, dingeh teka kaja, dingeh teka mai. Oh. Angkat, angkat, angkat. Ya, terus. Hah? Oh, soundnya angkat. Suaranya, suaranya diangkat. Ya, yang murah 1000, 1000. Ya, diangkat 1000. Dibungkus bukan tikus, diobral terus. Angkat terus, ya, terus, ya, diangkat lagi. Iya, diangkat lagi sampai jebol. Sibuk seksi, seksi sound system. Nggih, nggih, ada napi, ada napi. Sampun, sampun, maka ciri nggih asal. Sandalé tegakin, nah, kéto, yén sandalé nu anggo sing paling negakin, sandal timpalé silih. Aduh. Bo matangi, matangi. Oh, matangi. Matangi, matangi. Ya, ya. Oh, matangi. Baleran kidik, kéten baler pemedalan nggih. Kéten baler pemedalan. Nggih, baler pemedalan nggih. Sampunang baler pempatan, joh nyanan. Baler pemedalan, Ida Betara buin nyanan pang becik tedun. Ah, kéto. Tiang betén apa ngigel né? Oh, nah, kénkén dadiné. Kira nah oké-oké dén. Betén koné ngigel, betén. Oh, betén ngigel, betén. Jak onya kita jak santai, santai. Yén semetoné melinggih becik, melinggih becik, ayah-ayahé, pokokné jak, pokokné i pidagang payu madagang maan to. Warung Raka menjual es campur. Ah, bo, ah. Nah ngider-ngider, kang bang sami pang sami polih to. Pokokné Ida Betara bin jebos napak pertiwi, mangda becik pemarginé. Makanya titiang nunas ring semeton penonton sareng sami, para penodya sareng sami, sampun wénten pecalang duwéné mengarahkan nunas tulung mangda diikuti sesuai dengan arahan pecalang duwéné mangda sami sida trepti. Ngalu-aluan to. Di pura ané ngatur krama pecalang, ngatur betara mangku. Waduh, tugas to. Yén onya ajak ngatur, nyén ajak mau mendekat. Nék balé kulkul. Mulai celanané bolong ngenah jenenga. Nged i kulkul ajak dua, biasané ajak enem tiba-tiba to. Karena nged i kulkul menék mabalih menék to. Tapi raga ngomong bakti kén betara né ciri. Yén nak pidan di Bali sugra san. Ida Betara Sesuhunan Titiang ada geréng ajeng. Yén nak Bali pidan asal bo odalan ngalih kamertan. Apa merta nika? Apa amerta nika? Yéh. Simbol kehidupan. Simbol ané madan pertiwi, makala asal bo ada barong landung medal ané istri, medal toyané, makala nak luh nika simbol yéh. Asal bo nak luh puas pasti mayéh. Ya, karena nak luh kén nak muani sing dadi mayéh. Ané luh orang bahasané makana nak luh nika mayéh, karena luh itu artinya saras. Sastra Saraswati ngaran, saras kinaraning toya, wati kinaraning kawisésan. Kawisésannya mengalir seperti air, makana luh nika artiné yéh, yéh nika artiné luh. Luh uli di gunung ketemu ngajak luh di pasih, dadi luh-luhan, kesuwén-suwén kebaos lolohan. Yéh to. Makala raga ngalih yéh. Jani nak lén, asal mayadnya nerang. Panang, kebus, panas, makala suud mayadnya mamanes. Sing nyak dayuh né. Bila aku saya gitu, suud makarya madepan, mamanes né. Makala raga kéngkén carané pang nyak belus. Apa alih kan yéh alih. Babakti ka pura. Ngaé merta, pang nyak Betara ngicén merta, yéh idup. Babakti ka pura, nunas pica, maan toya. Ngaé sémér, pongpong tanahé. Yén sing pesu yéh, sing madan sémér, bangbang adané. Suud, oh, plung, harus ngalih yéh. Cébok adané. Oh, coba kan nak Bali nika sing bisa makoncéng anggon tisu di hotél to picelék saja gitu ya. Harus maan yéh to. Nak kalih raga makoncéng ngalih yéh. Makala semeton sareng sami kéngkén carané raga magama-magama air. Airlah sebagai kata kunci. Dan bagaimana kita memperlakukan air dengan baik adalah melalui restu Ida Betara. Ujan itu adalah restu yang luar biasa, simbol kesuburan dan kemakmuran. To. Tuwek-tuwek sana luhur. Maka tiang uli tuni berpikir asal bo medal betara né bin jebos, jak pasti ujan. Bo mikir Ida napak bin jebos, mara ya ilang ujané. Oh, niki pun rauh Ida mangku. Ya sudah, saya setuju. Nggih, semua. Nggih, raris, raris, raris. Ampun, boleh, awas. Icén margi gedé, icén margi gedé. Nah. Kéto nak semangat to. Angkal raga demen tiang niki bukan karena napi to. Asal bo Ida Betara medal pasti ujan niki. Pasti ujan pasti to. Yuk sing orang sing bani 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 metoh. Karena ini simbol subur raga di Bali, bakal jak jani kan kéweh raga ngorang, ya nyaman tiangé né Tompel. Wih, gelem-geleman né. Nah, tapi sing bani ngomong awak dadi mangku gedé polonné. Waduh, di si polonné kéto sih. Nggih, terus terus Pak Klian. Nggih. Nah, kéto bo di panggung negak, dong minjem pembawa sik bang to nah to luung to. Nah, nah, nah luung luung. Bel, ada bang. Tompel tap tabang iban ciné Tompel. Yan suba sangkaning liang pada. Hei! Wéh, benyah panggungé, Yan. Ndang, ndang, Déwa Ratu dagang pinang jit matatu. Hai. Yeay. Tuun, tuun, tuun. Mai tuun, mai tuun. Oh, ditu nah. Cing, kayang cang makesiab ban ci. Da jeg di samping cangé makesiab. Yén Bapak Juru bisa seger coba. Tiangé makesiab da, Bapak Yusuf Kalla lewat. Enggak, enggak ada masalah. Oh, seksi sibuk to macam-macam to. Misi kéto. Mula Ida Betara dini mula sing dadi sing ujan. Di jeroan ngayah ujan, di jaba ngayah ujan, jeg mula sing sabeh. Déwa Ratu ijo ya belanjané né. Mas Bang sibuk ya beli ya. Ini undian nih, ya? Milu. Panitia sing entuk-entuk lau. Ané cén kéto anjing. Tentunya. Dia pang beli waduh. Yé, jebol, jebol. Panggungé jani dah to jejau. Dadi, dadi panggungé majajakan. Mah. Kéné. Yé, sebeng éndék né. Né penari geruda né. Né nano, nano, Pak Jang. Oh, né penari nano, nano né. Tapi luar biasa, polih tiang ngaturang ayah riki, suksma sareng sami. Om Swastiastu. Yen nyong yang ini lah, yang jero rari, jero rari, jero jeng jeng kapa. Jet, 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 yen nyong, yen nyong, yen. Yen nyong, yen jero, yen nyong, yen. Do, re, do, do, re, do. Nék, kan jujuk kita terus, béng, béng, béng. Jero rari, sing ibu negai, béng, dia apa terus? To, Lut Bang Oyong. Nah, oleh bén, bén, ada dua, bén, ada dua, dua, bén. Ci kéngkén. Kerauhan ya né ya. Oyong. Ci kéngkén, eh. Masa gedeg, eh? Apa masalah? Bo dadi mangku da gedeg-gedeg. Sing dadi gedeg-gedeg. Da orang mangku, Ci. Ci kéngkén san ibuné di pintu gerbang. Sujénan ci. Sujénan pérot dé, Yan. Sugra penglingsir né, né uli pidan, kadén raga apa mabalih dini, dong. Sing ada rakan, kadén ci. Gelem apa ci né, bajang, lingsir? Yan sing ada lingsir kadén ci ada iban ci, nora ana sih manglewihané sakéng rama rena, sing ada luwih tresnan i rama déning panak, kéto sasanané to wang ci. Nah, jani bersyukur ka, Tu Niang ya. Griya to. Awak ci. Griya to, ya. Pidan orang ci Tu Niang. Inget ci pidan to, né, né. Ibu né ngelah oka né kan ci ngigel jumahné misi matingkat kolam to bocok. Inget ci. Sing, Tu Niang. Né, da ci macem-macem mara nak melinggih kéto kadén ci sing ngelah, ci beli binyop. Tu Niang to griya. Ya, wajib. Griya to. Griya niki? Duh, baca lah, Dai, baca to. Ci. Suryo Internasional. Ci, ci. Ci sing nawang apa? Ampura malih titiang kacunduk. Yé! Yé, nyonyoné mentil. Yé! Kedék luungné makejang apa saja? Yé, bang sopo. Dini mula unik-unik. Yang jak demen ngigel mai, jak demen jak ngan. Mon wayah to. Bagusan bin nyén to di balé kulkulé to, jam motor balih. Wéh, liu nak mabalih néng, néng panak bakti nawang yé, yé. Bli Dé Parwata. Halo, Bli Dé. Silayana seperti ini. Hebat dong, Bli Dé Parwata. Tagang. Oh, gitu? Ih, dini hébat-hébat, bumi dini kadén ci nak nduk-nduk dini. Hébat, hébat. Lak jen maci ngomong né di pedidian kadén ci ngin né. Orang-orangné cantik-cantik, to tingalin ci to, tingalin jero mangku nyekak di patung. Déwa Ratu to, bayangkan depang maju mabalih. Ragané ték, anu, nyak kéto. Awang parah itu. Nyén. Jero mangku nengil. Nengil malingin. Luung jé genahné malingin. Dija ci ngalih bén penonton kéné melahné. Oh, to ci di merajané mabalih ci. Oh, makemit maan, mabalih maan. Nah. Sebenarné tuni nak di panggung ngigel. Oh. Kéto jani ané soléhné kan ada kenapa di panggung ngigel mempet né sing nyidang. Oh. Jani betén ngigel. Dini bo ngigel. Penontonné mapanggungan. Dini mula anu. Undangan Jakarta, Nyét. Mbak Nunung. Awak ci Mbak Nunung né ratu makamen celana ngenah. Celana kotak-kotak ada nah, hau. Kéné ibu-ibu jani da wangi ka pura pang maan, magenéng ninggang pang maan. Met celana malandang-landang, oh, nyak kedas celanané. Sedangkan ada jero mangku celanané kanti buket tengahné. Kadén ada nak gigit apa celanané, Bu? To masih mending. Mending, kan? Ugané cang di kulit di Karangasem sing kéto. Oh? Kukawita cak takil di bypass itu, Bu. Mending, kan? Mangku istri, ya mangku istri kadén pengayah mirib. Ngén. Ngaba Yamaha? Yamaha NMAX, ené negak NMAX, ané mangku istri di belakang. Bung bulingsir to. Ngén. Kita bawa coklat muda misi kelau kéto. Straight né. Ngenah di belakang, bu ngenah masih di depan, ngenah straight né ja persis cara Sugriwa Subali liwat. Ané besik putih, ané besik mesawang barak. Nah, kita nak ngayah, kalau nak ngayah ada bakti ada wangi. Angkala nak sing ngitung né madan busana, angkala raga harus ngajiang jero mangku, angkala cara dini jero mangku sugra, tiang jero mangku né. Ampura nyen sareng sami, jero mangku di tiang sané Ci mangku masih kan, Ci? Hah? Ci kan mangku masih? Bu mangku misi Ci. Nah, ragané mangku kan jadi Ci. Dikit. Dajané laci bojog. Oh, sing misi. Jeroné mangku kan. Yéh, mangku kan. Jeroné mangku. Jeroné mangku kan. Dajané mangku kan. Oh, kéto. Mangku, makané raga urusané bakti ada wangi, angkala da awak-awak bakti. Dija ci ngalih kéné. Pidan pura sing kéné nyen pang tawang ci. Pidan. Kondén balé kulkul kéné. Oh, pidan ugan kondén balé kulkul pragat, kondén memang duur kulkulé. Artiné kenapa pura ngidang terbangun seperti ini? Ini adalah karena persatuan masyarakat yang luar biasa. Oh. Ené gedé kéné. Dija dulu pura ngidang megah karena persatuan. Karena persatuan masyarakat, pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan. Satu unduk. Ada satu unduk. Karena tukang ngidang juga. Dia ada tukang gitu maksudnya. Masyarakat bersatu kéné dong pragat purané. Terus bersatu, ya, bersatu, bersatu, sing bakal pragat. Ada ngayah, ada ngaé luluh, to. Tapi kan masyarakat né ngepesang. Dan ci baca, tadinya ci baca, tau. Bahasa Bali to Pura Dalem Sari, artiné to ada wangi. Bahasa Bali to. Ah, banyak titik Desa Adat Kapal, saya bisa baca bahasa Bali. Apa to bahasa Bali? To, betén misi tulis biasa. Pasti tau artiné ci mungkin lén, Nah, coba ja né, ngaé, sederhana né, bahasa Bali, tulis Bali bisa ci? Eh? Nah, to kan bapak ci. Coba anacaraka, kenapa? Data-data celeka. Ada juga macam kéto, mara dadi mangku, rencang kéto, anacaraka, data-data celeka. Magenep beliang ia panakné. Tadi sugih? Sugih. Ah, caknya. Ikan ya. Magenep beliang lembu, wadah. Cicing, jelé, bangka déh ia. Oh, langsung aja jalan-jalan ka kéné. Joh dalem Ciko. Puri dong, Bud. Ciko Maria. Udah. Kremasi. Makané kéto. Ené kan nulis Bali. Biasa, anacaraka coba né, oh. Anacaraka, Ah, ené. Srét. Oh, ené. Bas liu, cing, coba kata, kayak. Apa? Oh, apa coba né? Oh, Bali, Bali. Bali, ba, kayak baru srét, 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 srét. Duur bungut ba. Bungut dia orang ini. Né Bali, koné. Mara cing orahin, mara bungut ba ené, orahin ba ené né. Srét. Cing kasar né, cing ngomong ia. Bungut ba orahin. Aksara. Ba, ba. Srét, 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 beduur bungut ba. Bunyi. Bungut ba aksara né, né. Ené bungut ba kéto munyin ci, eh? Ba, bungut cara yang kéné. Tadi sensitif kéré ci to. Mén. Ba né kan? Ba. Ba, ba munyiné. Ba. Né li. La, kaé. Mirip srét, srét, srét. Oh, mapisahan la anuné. Apa? Mapiang gedé kéto. Mapiang srét, srét, srét. Apa mapiang ené apang dadi li? Yang ini ulu. Oh, berarti li to maulu? Maulu. Né kan sing maulu? Jugle. Dia jago tuh tadi ya. Ada malalung aksara. Malalung kan? Bala kan bunyinya. Oh, karena yén sing misi ulu bala. Bala. Yén misi taléng? Taléng, balé. Oh, yén misi taléng tedong, tedong, balo. Yén misi suku? Balu. Yén misi pepet? Yén misi bale. Bale apang bunyi li. Yang ini ulu. Uluné beduur. Duur uluné. Yén di betén? Gemrong. Ya, mau apa kamu ketawa? Kamu kira aku udah I love you sama kamu? Apa kamu? Ada dikit dulu. Hati-hati, Ci. Hati-hati, Ci, kéto. Mara kéto. Jadi zaman-zaman jani, Undang-Undang ITE to keras sajan. Maksudné, Ngén? Né bisa gara-gara ci ngorahang I love you jak anak-anak, né bisa jadi pelecehan di bawah umur, Ci. Maksudné, Ngén? Tadi ci kéto-kéto. You takon, eh? You love me? I like you. You like me? You and me like, like. Majéjér jegég-jegég kéto nganti, Ci. Dija ci ngalih jegég-jegég kéné. Jegég srét, tuak, gulung langsung jegég. Jatuh ke. Nak cantikan. Lingsir ke bocok, lajit masih dari leto. Bisa nak sing bocok. Yéh, kadén sial. Apa orahang, Ci? Lingsir bocok orahang ci. Cing, orahang ja bocok. Mana makasih dong. Apa orang, Ci? Makasih dong. Dong dah, apa? Ludung. Tenang, Ci, angkala lajin masih. Yen sing ada nak tua, kaden ci ada iban ci. Nak tua tu lelima tugas nak tua, Ci. Kaden ci aluh dadi nak tua, angkala taken nak tua. Kaden ci aluh, da ci menghina seorang ibu, nak ibu tu 9 bulan ngandung, Ci. 9 bulan nyakit, Ci. Ukuran ci pindah nukun belengo, begitu, apa namanya, 9 bulan, oh. 9 bulan. Jumlah ngandung panak. Di rumah sakit, Yan. Wih, ukuran cang di bandara melahirkan. Di bandara? Ajak ke rumah sakit, takon dokter, "Bagaimana istri saya?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Gitu ya, ketuban malu mara melahirkan. Eh, bojog keluar air ketuban. Sing ja ketuban, no. Gitu. Jadi, nang cia kalau panak, ngandung itu panak, kan 9 bulan ngandung panak, kawan, Ci. Panak di sini. Mana beleng panak? Cuma saya bulan di sini. Saya dong, dong. Coba takon nak beling kudang bulan isin basang, Mo. Ada takon kudang panak isin basang, Mo. Ada isin becing-becing lekad, loh. Ada. Yang munyi ngembel, enggak ada, Cak. Sing munyi ngembel, cang mau takon, ini kecerdasan otak harus dilatih, jangan. Maksudnya, ingat? Ini cara-cara cang ngomong ini. Hah? Ada sampi dah jangan. Sampi dah jangan. Ada sampi marep kaja nih. Hah? Nasi dah jauh. Dah jauh. Ikutne jauh. Delod. Le. Di beli. Yen delod ikutne pegat sampi. Beli jauh ikutne. Di jitne. Sing. Ya di jitne kengken sih sampi meju. Di jit. Memang ni ikut dari ambak-ambakan dong meju kedang-kedang. Sip. Eh, kok sampi meju? Hah? Ene po sampi meju. Lain. Kengken warnan taine? Ih, gadang-gadang kehitam-hitaman. Nah, yen plok keto tain sampi lantas meju, orang ngedum jak duanya. Sing. Udah jauh dari ngedum tain sampi. Oh, lobo, Ci. Lobo. Didian ci nagi yang kon ngedum, Ci. Maksud ci gini. Sampi kan meju di jit, maksud ai. Oh. Kuat blok warnan taine. Gadang bin keselem-seleman. Nah, yen tuh ada cok tiba-tiba ini meju sampi plok, ngorin ngedum jak duanya. Sing. Oh, kedidian ci nagi. Curi sing ngomong teh. Sing cang matakon orang ngedum nyak. Nyak, nyak, dum, dum. Nah, cang sing nyak. Ujang dum, Ci. Eh, Ci, kenapa yang nyak dum tain sampi. Eh, barang aja, jangan. Sakit kena dah. Ci lemo. Ci mula sing ngerti, angkan nak tua tu lelima tugasne pada orang. Mana, mana? Nyen yang ngorin pesu nene? Nem. Oh, Ci, mara sokir pesu tedun penglingsir, ya. Sugra dia penglingsir nih. Mih Dewa Ratu, nih disiplin, pemuda main malam. Awak ci ngomong nyen tuh. Mih cang berpikir, monto berag ragan dadi pecalang, yen to ada nak kerauh ragane mental. Kuat. Iya, berag-berag itu tekak tuh. Eh, ci kija nih. Nyen nyuang tain sampi lor. Maksudnya nyen, nyen? Mek dua jak mek tiga, angkat, Dik. Angkat. Iya, suara, munyi. Suara ini nih. Eh, Ci, lima lega, Ci. Kemudian, Ci, itu tain sampi, Ci, mai. Mek dua, mek dua, angkat, Dik. Nak, lah, delod nih, tain sampi nyen nyuang. Tadi dah wang, Ci, lah. Karena ci ngajak cang ngerebutang busan. Nyen sebenarne ngelah? Iya, sing nyak ngedum. Sing nyak ngedum? Sing nyak. Hati-hati, Ci. Tinggal, Ci, nya. Aing masih. Lama-lama, Ci, nya orang ci pesu. Sing ada orang pesu. Oh. Kemudian ci pesu. Bolong gitu kan. Eh, lima lega cuma dawai sih, udah membuat, udah tinggal sih langse, tau? Biasa aja. Bung dian ci pesu. Bung dian ci wek tengah nih. Ini wek itu ada sebagai simbol sebuah kerokrean. Oh, ternyata. Ini ci orang pesu, dia ternyata mutih. Wek, wek nih. Bener, weknya orang pesu, ada sing wek, ada orang pesu. Enggak, karena wek itu makanya pesu. Coba aja ada nak wek sing pesu. Ya, nying lalang ci kamani umbah tu tur Rinso anggon. Apa anggon? Antimo anggon. Ada kita? Pang sing wek-wek. Aduh. Eh, di malengah sini. Lajin ne nyaman ci pesu. Ye, Ci. Oh, dong. Eh, lindungi cang ngomong tentang tain sampi cang ngandong sing ibu Kunti ya. Cang ibu Kunti, cang. Cang wani bapak, cang. Oke, kau maksud di malengah nene cang ngomong. Ibu an. Benar, cang wani, Bapak. Sasang ada mengeluh kan, Cing? Yang lo cang wani. Cing, cuy. Ulok, Ci. Lihat, Ci. Culuk, Ci. Masa ngerti Sing, dulu, Megan diajak. Apa ngerti yang ngomong? Saya sih ngerti, di. Ini belajar masih lemah. Cing, enggak. Eh, dijak dong, dong, pergi, dong, belas, belas, kata pesu. Ada kengken masa, Ci? Pesu udah benar nak bawa naik 13 ci pesu. Ada nak pesu makeladan. Iya. Ada. Ada. Bisa ada nak pesu makeladan. Ada. Iya, ada. Iya. Misalné kurenan cangé to, kok makeledan, Pak? Nak bok pesu mara kéto, Cang. Oh, apa, apa lu? Ini lu nggak salah. Ené kurenan cangé to, Pak. Ih, kok makeledan, Pak? Nak bok pesu mara kéto. Saya main udah gitu, udah gitu, udah. Ah, né kejauh, né kejauh. Oh, apa pesu? Cicing, ya. Cicing lah, cicing. Lah, cicing ukut. Demrong. Demrong jitné. Menasé? Luglik. Mencing lah cicing. Lah. Cicing cicing demrong. Luglik. Oh, jitné demrong. Luglik masih. Oh, nasé demrong. Luglik masih. Tadi luglik deh. Suba kuris cang buang. Cicing cicing gedé apa jenih? Bin gedé, bin jenih. Aduh, cicing gedé jenih. Aduh nak. Ada kadang yén bogan ia. Yén bogan ia kenyatné apa? Bangun, gedé. Ada gedénan ia. Tidur. Keledan. Oh, makakatan maksudné. Makakatan, makakatan. Si pelajin nah bola artiné penabuh. Dija cingakin penabuh. Tri Hita Karana. Awak ini. Apa né? Sentawanci penabuh uli. Wih, né ada né penabuh uli Beringkit Gadon né. Beringkit Gadon ia. Bangin né. Wih. Kan Beringkit Gadon. Wéh, kéné, kéné. Aduh. Wéh, kéné. Ibané kauk jé, wéh, kir. Kéné. Stres. Ia ngudiang kauk ibané, wéh, kir. Éh, cing sakit iba né. Enggak, maksudné. Lukat baju di. Éh, bro. Cang sengap, ci sokir, Tut. Wéh, ada bisa membaca. Indi lu. Indi lu bisa membaca. Tadi cang orang ci kir. Ada di pacar lo rumah kéné, Bu. Ibarat sugé, apa? Sugé. Sing, ia. Langsung aja nganginang. Hijau. Kesulang. Udah. Kremasi. Ada masih jumah sanga, ada ia masangah. Iya. Saya kan kan biasa-biasa. Masalahnya ada apa? Saya ada masalah ya. Beneh kéné ci ngomong apa? Ya, ya orang ada apa orang yang salah? Sing mesti inget. Nah. Inget né, Bang. Aja lu mau, wéh, aja lu mau ngesat né. Bukan, bukan. Wéh, ci bener, né bener bes ci sing pilih dadi mangku. Adi kéto? Yé, ci kéné sama dong. Ia, mau pilih dadi mangku. Adané ia, Jero Nyoman. Jero Nyoman. Cang pilih dadi mangku, adané Jero Gedé. Oh. Ci pilih dadi mangku bahaya. Iya. Kéto. Jero Ketut. Nah, malu. Ci Mangku Nyoman, Mangku Gedé, Mangku Bikul. Sing, sing, da macam-macam. Da macam-macam, Ci. Da macam-macam. Bikul jangan dianggap sepélé. Adi kéto? Ia perusuh luar biasa. Makané ada ngabénang bikul. Dija? Dija, di tongos, di Munggu. Dija? Di Munggu. Bener dija? Di Munggu. Bin ngau, Ci. Pegenep pun jumah raga bin ngapa? Ngejer limané. Murid ia suwun dadi pecah. Salingan kar ngamanang krama, ngamanang gelas kan gua bingung. Ngamanang gelas, boy? Makaos kaki, Bén. Apa? Kopi calangan. Kulit Islam. Legap cep mun situ nyet. Waduh, kéto. Cang, di hati, cang. Apa orang? Makaos kaki. Makaos kaki. Iya. Iya. Nah, kayaknya sebenarnya kan né. Kéné ci ngomong, inget. Ada sakit punya mesti kaos kaki ya, jangan ada bilang. Éh, perumpamaan dong. Liu modél kéné-kéné, liu sajané kéné-kéné. Sing ja ngomong ia dompél. Kasanya ci ngomong. Enggak kanggo jé kéné ci milu ngomong. Bangké. Ci ka milu. Éh, sing bangké apa sing? Sing ci ka milu. Yén cang milu ci sing main kan cang milu. To kanggo jé kéné cang sama ci sing ngelah milu né kan. Maksud apa lu? Oh ya suud da lanjutang. Suud, suud. Suud kan. Oh, lah lepas jelas kan jelas keblong. Oh. Apa kéto yang suud jé? Suud macam-macam suud, suud. Inggih, inggih, inggih. Sing kéto, hompimpa alaium gambréng. Wak, wak, gong, bedana beda jago. Apa? Wak, wak, gong, jago. Kéto, lemo sing nawang gending, sok, sok ngeting. Wak, wak, gong, mana jago. Oh, Cang bisa, téng, téng, klung, néng, néng, téng, klung. Oh, bisa. Mancing, kan gedé, gedé. Yé, nak bedané, cang kéto, né nudut kéto. Hompimpa alaium gambréng kéto. Wak, wak, gung, kan nasi jagung. Lengkap apa né? Wak, wak, gung, nasinya nasi jagung. Ah, to nya, nah, gong. Kan bisa bedik, sap. Wak, wak, gung, nasinya nasi jagung. Nasinya. Rang rang réng, béné bé gerang. Éh, rang rang léng, béné bé gerang. Rang rang léng, béné bé céléng. Suarané. Sing koné pragat. Ini dia. Rang rang réng, béné begérang. Ganti bén bécéléng. Bungut sing mau mulai ngelés. Mula sing nawang. Bungut ngelés, coba. Ajar, ngelés. Ajar, maca ada kéné. Oke. Aja kesulang. Kemudian. Terima kasih ya. Cang bisa ngomong gitu. Kicau, kicau. Nah, cang ya. Pasang, nah, pasang, nah. Coba pasang, nah, belum. Iya. Ternyata. Kirci lah, di deh, kira. Coba jawab. Doh, cerita kucing, nah. Coba Pak Yasin. Pas. Cino tuh. Masa Cino? Aku anak ya. Cino? Ayo, oke. Si Cino tau? Iya, ternyata patuh ja cang, giginya gingsul. Nah, kamu gingsulnya satu, wih pitu. Wih. Ini ngoyong malu cicing jeg sana. Wih, lemah brengsek, cicak dua. Jam kuda nikin aja. Kejurungan tuh raya. Jam terus? Terus mau mulai, jam udah beres redon. Redon. Mengget. Cang mai busan, ada ci sing ada. Ci jam kuda mai? Jam. Sing malu gengget. Oh, melingi. Nggih, rahayu, rahayu. Nggih, melingi, melingi, nanging melingi. Adi ada kebo kan orangnya. Nggih, nggih. Belum sadar. Nggih, tapi, nggih. Aduh, aduh. Wéh, aduh, aduh, tembok bang, nala ada jatuh. Aduh, jangan di dalam itu dulu. Oh, sudah memesuah, sudah memesuah. Sing nadi, cang sing ada ngelarang. Kedua, sing nadi, cang bebas pulsa. Bebas pulsa. Mun jero mangku di radio, jero mangku di merajan, cang jero mangku bulaan. Mangku gedé, mangku menengah. Mangku bulaan. Bin ya, bulaan. Bin sing kéto. Tinggal lemah, Ci. Ci, bagiannya gampang, ya. Mangku bulaan, Ci. Bulaan, Ci. Bin ya, bin. Ini malam ya, Ci. Mangku Ketut bulaan. Mana mangku bulaan, dah? Nah. Sing perlu dikepok, dini, Gem. Hah? Dini kuat, Gem. Langsung. Mana? Repot saja. Ci repot. Mana jero mangku bulaan. Yén sing, yén sing. Jenengan bulaan. Apa? Sing mana mangku? Apa bulaan? Apa bulaan? Bin sing, ya, bin sing. Bulaan kéto apa sing? Hah? Oh, bulaan cuma kéto masih bin mayeh, bin sing kéto. Sing, bulaan ja cuma nak agak nyangkat-nyangkat. Oh, berarti anu tuh mengandung belerang. Oh, belerang. Kolesterol. Aduh, bulaan mengandung kolesterol. Mengandung putih telurnya. Lah, boleh kolesterol itu kan disebabkan karena terlalu banyak kekicauan, sayang. Ayah. Ayah, ayah. Ijazah idé-idé mati. Saya. Mungkin. Mungkin simpatan dong. Mungkin ya gedéan song cunguh né dong. Ini, jero mangku. Mangku. Ini. Tak bener, Abi. Hah? Ida mawarih. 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 Kéwah, kéwah. Iwang. Apa kéwah né? Mawarih ragané. Tadi ya? Apa aja ke mana tuh? Apa hubung nih? Sing dihubung di WC, jangan bilang. Aduh. Ah, kamu, kamu. Udah, udah, sudah balik dulu. Ya. Adi mara kemo tinggal. Ngadeg ang sukir. Werat. Ya. Salah. Ganjel. Ganjel. Aduh. Oh, iya, kena. Jani nah, Pak Haji, yang mau pilih, nasi pada tawang, Ji. Ning jalan néné jadi bacé. Mani basangé. Sakit basangé megancengnya. Dingin, dingin. Sama genang ya dong sih dia. Né kopi. Mun ci mau kenal suruh kamu né ngenang kopinya. Kencang, dingin, dingin. Lemo ci nawang seni. Antiang, antiang. Nawang seni to nyan. Lajin boya ci nawang seni patung hidup. Dan ini mau patung hidup. Ya. Langsung hidup. Langsung hidup. Nyuwun ki tongkok patung. Foto saya jangan nyuwun dah. Orang patung hidup deh. Gumi seni dini ada macam-macam. Ya liu nyan lah gaya. Ai, bisa kenyem kéto, Bin. Kamu jangan senyum pecok kéto, bungut juga bisa. Aduh, coba lagi senyum, lagi senyum, senyum. Ah, cerita Bunda Maria ada, Bu. Wayah-wayah kencang. Tuh, kalau itu macam-macam. Saya pikir aku yang itu aneh ibu ke semua. Namanya siapa? Namanya? Ketut Saparia. Oh, kamu dibuat di Safari? Nah, kelas, ya sabar. Kelas berapa sekarang, Ketut? Kelas berapa? Kelas sekolah? Oke, bicarané kenyem kéto, ya? Coba, sing nyak, Dina. Kenyem ngemu mako to. Kelas berapa? Oh, ini bapak. Apa, apa. Ya, Pak. Dan ada di ini. Mana, Pak? Wih, gedéan serijin né, Cing. Cang bo gedé to, bin gedénan. Sing gedé ada to. Iya. Lumang ada to, sih. Makanya ci lebelengah, ci hijau mana? Jangan dong, no, ini selit-selit, Pak. Jam kuda apang manapak pertiwi? Oh, benar. Cang jam 5.30 berangkat. Benar kan jam udah jadi ini? Jam 5. Sing ngamah stres, Li. Sing stres. Dija ada nak bungkus berangkat jam 6, jam 5 ka dini, jam 6 berangkat, jam 7 ka dini, ngéh. Beneh né kéto. Beneh dini jam 5, dini. Kesiab cang. Éngkén? Kelod kauh dah. Uli dagang lengisé né. Oh, sambilang. Dini masih cai celep di banjar apa madan to? Ditu banjar apa madan? Nah, orang ditu. Né dangin ditu. Dangin né banjar apa adané to, nah? Né Banjar Delod Peken. Oh. Kan Banjar Delod Peken. Oh. Delod Peken ngelodang melantas ditu. Mara cang keluar daerah, bé, Cai. Di Dalem Bornéo. Oh, kal apa? Kelod Dalem Bornéo. Kelod Dalem Bornéo, delod ditu belantas kéto, LPD, antelan Pura Désa. Kan ngelodang to? Oh? Péngkolan. Oh, beneh, nggih? Kenapa péngkolan? Aki péngkolan. Karena jalané sing leser, Ci. Mabesentrét, mara mai ajak. Mara ka dini di banjar. Oh? Iya. Ada jam 5, selet to, nah, kéto. Mabalik cang kéto. Bin mabalik ci? Iya, keliling-keliling cang ngalih anu, sampian pénjor cang melantas. Beneh, nah, dini dagang liu. Pelinggih, sampian pénjor, ada tanah, jeding, kéto-kéto, ada, Bang? Cang nak Jawa pas ngoyong dagangé, adasan mungkin ané ngelah toko to mengencang, kéto. Oh? Sampean pénjor gitu. Ndak, saya manusia, Beli, gitu. Sing ngerti Jawa, bati timpalé mabalik. Kéto cang matakon sampean pénjor. Ndak, saya jelema, Beli. Saya ngadep sampian untuk pénjor gitu. Aji kuda besik, aji kuda ajiné, Beli, gitu. Maksudnya ya, aji kuda ajiné, Beli. Mau beli satu, beli dua, silakan. Aji kuda ajiné gitu ya. Nggih, makasih. Buung cang meli. Mamané dikena ci kan, to sing payu dah. Maksud ci? Aji kuda ajiné, yén kéné ya mabelanja yén kéné. Kan sing mau. Nah, mabelanja dong, dasarné kena to ya. Beneh, yén kena mau kena. Yén sing kena sing belanja, kéngkén sing belanja. Coba sing mabelanja. Kena malu. Kapan kulit ya to né? Kena belanja apa sih? Oh, suba kena belanja apané? Hidup patung, hidup patung. Ini masih dia. Ampura ya. Om nggak ada maksud sama kamu. Ini matanya ya sadis banget. Setiap cang ngomong lagi jago. Né pelih cang. Jidat bané gék linggah kéto. Nah, lo belum tahu. Nggak apa-apa, diam aja sana ya. Ya, cantik kali. Ya, jangan. Semakin orang cantik sih lagi sabar. Jangan, Om nak baik ya. Jangan nak sabat pakai sandal, nanti nyangkut di bungut Om nanti. Ya, cantik deh. Tenang, Tut, ya. Pokoknya Ketut cantik hari ini ya. Ya. Jangan Ketut jadi Ketut Ayu Saparia ya. Saparia. Saparia ya. Saparia. Sapari. Sapa, sapa. Bang, Mék. Éh, Mémé, Mémé, jadi Mémé. Ada. Duh. Sing, sing. Pesing Mémé né to. Aduh, Pak, aduh, Pak. Anu dan. Iya, to. Mémé to kayak gua, Mémé. Iya, aduh. Éh, kayak gua ngai to. Aduh, aduh. Mémé, aduh. Mémé. Buin cang bok kéto biasané. Panak cangé saja kéto, bin jepit, bin kebengang, bin jepit kéto, kadang-kadang padidina masang. Éngkén lah, panak ciné nakal, panak ciné sing? Nakal, ané kelas 1 nakal. Nakal? Oh, ci kuda ngelah panak? Telu. Ané pertama kelas kuda? Kelas 1. Kelas 1? Ané nomor dua? Kelas 2. Nomor telu? Kelas 5. Oh, tadi nomor telu, kelas 5, nomor telu. Nak cang ngelah panak, kanggo cang. Né maluan masuk sebenehné to. Ané kelas 1 masuk. Oh, maluan. Kelas 1 masuk. Oh, rajin masuk to. Kadang-kadang masuk bisa pang telu, pang empat masuk. Tergantung. Tadi pang telu, pang cepok nak masuk ya. Luung ya bayuné bisa pang telu. Oh kéto. Asal buung bayuné kelas 5 bang atah, atah bang ka tengah jak kelas 5. Jemak bang jak nomor lima, selepang bang ka tengah. Mara né, né nomor dua? Bisa. Nyepit, nyepit. Oké. Di bukak pintu nyepit. Oh, di bukak pintu ya. Ané pertama to nakal. Nakal. Masa? Demen makecuh di kelasé. Masa nggak? Pedil-pedil kéto makecuh bang kadang-kadang. Nakal saja. Bakal orin da milu kak kéto. Nah, nah, sing éngkén ya ada nepuk. Kadang-kadang nepuk céwék kéto nyujuh-nyujuh ya. Oh kéto. Iya. Né nu panak ciné né. Ayan. Ia nyén? Ngol. Jawab deh. Jani nak panak mula agak kéweh, orang ya. Jaman jani to kéweh, keras otak panak jani. Apabuin jani panak suba terpengaruh dengan HP. Jani nak HP penting jani daripada ané ngelah jelema kan penting HP. Yén ada nak ulung negak montor, sing nu nak alih jelemané, HP-né alih malu. Oh, kéto. Makané HP to sangat penting. Jadi, makané orin jani orin pules kéweh. Pules kéweh. Panak kanti jam 11 sing nyak pules nak mecik HP. Nganti orin cang, Dé, masaré ké, Dé. Bapak, ini belum ngantuk. Éh, pules ci, bin mani cang pules kal mandi. Sing nyak kanti jemak cang kayu, pules ci, masih pules. Kéto ia. Makelo-kelo bisa strés panaké. Mungkin kéto carané. Halus ngajahin panak é, cang panak cang menék duur témboké kéto nak halus cang ngorin. Éngkén carané? Yén panak cang menék duur témboké, Dé, tuun, tuun, bén kéto dogén. Dé, tuun. Oh, alus kéto. Alus. Nyak tuun ia. Sing ia tuun nu. Eh, Dé, bahaya, tuun. Oh. Sing masih nyak tuun. Né alusang, Dé. Dé, mai laut tuun. Oh, sing masih nyak tuun. Samping kupingné ngomong. Dé, bangsat. Sing mula orang tua pendidik. Né mara cara. Engkén, tuun ia? Engkén ya. Sing, ao, batis sing tuun. Engkén. Bohong né, tuun. Ah? Samping kuping kamu ngomong. Sing masih, bangsat. Eh, jani orahin panak pules kéwéh. Alusang. Engkén, keplok apa kayu? Sing nyidang orahin panak pules sing, pules sing kéto. Oh, sambat bang. Engkén. Alus, Dé, belajar. Kéto. Pules bang ia. Engkén. Masuk sing, kan? Coba ja panak orahin, Dé, pules, belum ngantuk. Coba orahin, Dé, belajar. Kiap, Bu. Pules bang. Jani apa ngawinang panaké masaut tuah bawak-bawak? Mamané jelék. Mamané engkén? Panak cai, contohné panak cai. Engkén. Orahang magaé di bank. Oh? Begitu masuk buin semengan masuk begitu. Bener répot nak magaé bank. Nak magaé cuti 1 minggu kan. Oh? 1 minggu kan cuti, begitu buin meres nyonyo, begitu celepang ka kulkas, kéto koné to, udah to. Apa adané nyonyo apa? Eh, susu. Suka aja nyonyo ngerti kéto. Iya, nyonyo kulkas, suud kulkas suudné jang, Bu masuk laut. Celepang begitu. Carané pas ia tuyuh, susu beliang, susu sampi beliang. Oh. Susu sampi? Susu sampi beliang, bang panakné, semengan bang, tengai bang, sanja bang. Petengné mara ia nyonyonin. Oh, kéto. Pang aman begitu, makelo-makelo kelih panaké jadi sampi. Mungkin bisa sampi. Coba ja panaké jani tundén, Dé, nyampat, mara jawab. Hmm. Lah, sampi. Oh, ao, panak cai kéto, oh. Eh, sampi. Né lucu mara. Engkén. Ci, wéh, ya. Ari beli? Kan yang apa dari bubur bayi itu enggak ya? Untuk bayi. Bayi? Nah, yang bubur ayam. Sama. Sama, sing bubur ayam. Maksud ci engkén? Bubur bayi to engkén. Untuk bayi? Benar, menjadi bubur ayam. Sama, ci siap dong. Ada to orahang ci susu sapi. Nyén to lah. Sampi. Udah ci, mah. Saya nggak makan, ah. Oh, udah, mana udah, sing? Masusu nyonyon méméné kéto. Nah, mah. Oh. Oké, itu masalahné. Nah, nah. Ci lemah lengeh, ci. Eh, berdua-dua lambat, Dé. Engkén. Ci nu manyonyo apa sing? Wéh, wah berdua dah manyonyo lemah lengeh. Ci gedé. Ci nu, cacat. Cuma cacat, cacat. Ci. Ci nu manyonyo apa sing? Sing. Cang nu, eh? Cang nu, cang nu. Oh, nu manyonyo. Yé, maksudné kéné, ci nu manyonyo apa sing? Ci nu manyonyo apa sing? Apa dugas cenik to, yén jani sing kéto. Enggak. Mé, ci menghayal. Ci jeg ci penghayal mula. Aja aja lu baru nyah sih, Bang. Sekarang ci mai negakin apa mara mai? Mun negak mobil bertawa lah busana. Lumayan masih macet karena, macet, karena ramé liu sajan mula dini pamedek, é. Tetap macet né, karena sudah ramé, nak mabelanja-belanja to. Benar. Sepéda motor aba. Motor apa? Eh, motor timpal bapa, é. Apa timpal bapa? Mémé, mémé. Mémé. Léh, bungut ci, mémé. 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 Mémé lu. Engkén. Ané beli motorné. Yo, ring sing dadi. Oh, bener né. Oh. Ci bohong né, bener. Bom beli motor. Bener apa? Motor né terbaru, Pasio. Mara nenem beli kuamit lu. Tadi kita di Pasio to. Pasio, sing Pasio. Ku nenem ci beli. Lebih dari Mio S. Pitu cang beli. Tadi kita di. Oh, dibuka aja masih cai. Sing. Oh, berarti ci bohong né, Mék. Oh. Luung dari Mék. Kan luar biasa. Masa? Di bingkit di péngkolan, di garis. Bang, tadi sudah. Hah? Strés. Sing, sing masuk gigi. Tadi kita di. Matik, motor matik. Demen ci. Luang dari gigi. Luang cepat dari Yén motor cang hemat. Hah? Yén Mio S cang hemat. 1 liter to beli di Pertamina di Kap. Yén beli Pertamina di Kapal gelom. Apa orang? Pak, benar tidak mana itu? Ingat. Pak Curang. Pak Cui gitu benar. Oh. Anda, Pak. Anda bapak kita. Man, yén ci cepat tarikné. Cepat tarik. Yén ci Mio S ci cepat tarikné. Cepat tarikné. Masa? 4 bulan semuanya cepat tarik. Ini tarik. Beler ben. Amun sing bayar 4 bulan sada tarik cepat-cepat lah, Ben. Cang besana beli motor yén Mio S cang to ke Negara. Hah? Meli lengis tuah duang tali. Duang tali kan cukup ke Negara. Masa? Hebat. Ini beli Tadi lu ngomong gitu, mundur kan? Pertamina di Kapal to. Hah? Beli sén, kagak diberikin mati, bah timpal bah telepon. Angkut kai ke Negara, angkut. Oh, kagak cang. Men ci baru lama deh, gila deh. Kéné motorné mati. Oh, dija motor ci mati? Dini lengisé telah soalné. Beneh to, lengisé telah dija? Di tangkiné. Sing, maksud cang ci motor ci mati kan nanan ci nanan. Oh. Uli dija? Uli samping. Yén ci nanan. Ci da ngomong. Nah, motor ci mati. Mati lengisé telah. Oh, dija telah lengisé? Di tangkiné. Oh, motor mati dija? Di tongos lengisé telah to. Berarti motor ci maselak ke tangki malu. Mara mati kéto. Asalné buang motorné mati. Buang motor mati sih. Bener-benerné motor ke tangki. To ngomongan mesti to. Ngomong ci cang ada geruduk. Hidup Dani Raga ada dija? Di Jambu Dwipa. Ngiring Ida minakadi. Sang Prabu Udayana. Nah, jani katitah raga tesan. Mending aja satu. Itu karena madan di Singa, apa ada Gangsul? Hah? Di Padang Gangsul. Di Tampak Gangsul. Apa Padang Gangsul? Padang Gangsul. Di Padang Gangsul, Ida Sang Mraga Nata Padang Gangsul. Ana mosok. Dia Singa Menala. To to orang to ngelarang anu lo, anesti aneranjana. Makalé cara jani raga uriné nangkilan. Titah Ida Sang Nata kénkén. Kénkén. Tangkil ring Sang Dumenggung. Dumenggung. Nah, nah, nah. Makalé jani pang sing kasép belan. Bedap-dapat tangkil ring Ida Sang Dumenggung. Mai, nah. Jalan. Yuk. Énak pada lumaris. Jalan. Ambil, ambil. Binyep lot ni mati mak ni. Mulih kacang ijo. Ené ibu né pasti mulih ngaé né kan. Eh, ngaku aja lu. Ah, jani panakné undang, kelesé minyep. Ngenah apa panakné kéto? Tadi kan panak. Jani kan panakné undang né kelesé. Minyep, lu kelesé ngenah apa panakné? Panakné né. Panak bapakné. Oh. Ya, kenapa panak bapak? Panak bapak. Ada, ya, né. Oh, ya, né, sini. Inggih, Ratu Palungguh Ratu Dumenggung. Durus medal Palungguh Ratu, niki titiang parekan. Sampun, Pak. Sampun buana maka sami, sampun siaga nyanggra. Sampun nebak ring. Memban singa. Dok, dok, dok. Warung Bu Dila. Es buble. Apa es buble? Es papal apa es buble? Oh, papal. Ada, Cok. Oh. Ada masih pop ijo. Berarti wék pop to. Ada gitu. Wék kalau ijo ini. Durus Dumenggung Ratu rakyat. Oh, iya. Ingat. Hah? Sira kakaryan tumu. Oh, gitu. Oh, nah. Bola adil. Eh, itu kamu ada to ngomong kamu. Mau ijo. Dia. Wah, di gelap dungo rasa anu supaya ngerang duning. Raja udah deh. Ari sampun wus angerang punang. Aduh. Oh, ngeter mari. Wah, bayu teja akasa. Dadi anu karengan anu wong laut-laut. Titiang, titiang, parekan Dumenggung, sampun nangkil niki ring jeng Dumenggung. Wah, nanu ini silakan kupak lawan ini jamu. Inggih titiang, parekan mangkin tetiga. Wah. Buk. Ya. Noyak begitu. Ari sama medal to. Oh, inggih titiang sampun sayaga nyanggra sama medal Palungguh Gusti. Nah, muhajir onyek no.